Inde inde hanena'o. Hagoori yoochi gallame daagge gaacoon daachecho tuniyooch koonji shuuno qaawommo tunon Kafi guude Biltsiginne Paarti gatte koore kexo archite. Iiwi aadena'ona batte batte daqqe hospitaalena'och dawiye qiicena'on ceechooch iicheem gaanena'on koteet gaboona tatoona gaacho qaawommo tuno. Woraafe iiwe beero shalligichite. Katameen beyech maccooch mashaamitina maace kitit tuniyooche maace dego qaawommo tunon Gimbi dubbi Ufi katame qannayee kexo archite immina'o haanaa chiichi no yecheet hanena'oche inde indena'o. Diggo huwama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiine dabbachina'ot dabbeeto mootish beeto Kafi Televizhiine kocoocheniye saato bedaaha hanoocha giddeeton hanon yaaboona. Belachew Belay gongeddemtaane, gallam yaagot naabo. Shiichiyoona qaammi ni haanowaan no bashammoona. Gimbi dubbi faayinaansoona ikonomi uume koore kexo 2017 bajete natti shuune gawaatoona dabbeem katte toommooch ihaatiyoon geddite. Dubbiyooch katini gooroy haachi wotte daachena okkoo bireebe woomon biriit Gimbi dubbi inde qejechi doono Tibebu Asafe. Ebi daacho woyemmocho faayinaanse gatte heeno gaammo tunon tiijjitone. Bajete dabbe shafro kuppho tunon tiijjit inde qejechino kaapitaale projektena'ona xepphe uume shuunena'on kupphi shuuno qaawommo tunono biriitone. Gaamiye kice shafron kupphiyoona bajete yechi shafron kupphiyo qaawommo tunon malletet inde qejechino shappoona qoppeetina'ono wotta taacho qaawommo tunono biriitone. Dubbiyooch bajete natooch macci gaamiyooche 320,960,214 birewon, 234 miliyoona 769,413 birewon taate kaazeenooche wotta 55,657,506 birewon wotta degoona daanoyich kicoona 611 miliyoona 387 huma 157 birewon yaama barbare uume shuunena'ona giritinon kettiim shuunena'o toommooch koonjoy maa shuune beeto tunon koore kechi wulleno doono Belay Hayile biriitone. Yecheet bajete natooch koore kexo daacheet shuunena'on gawaatooch koonjoy mii bi shuunono biriitone. Xoobooch dubbe yaabechina'o, koore kechi qoppechina'ona barbare kuxina'o daneetete getona haniikkito Gimbi dubbe taate dani mooshina'ochi koore kexone. And sheqqoona no beggeem hanena'o waan no bashammoona. Hagoori yoochi goore gallame daagge gaacoon daachecho tuniyooch koonji shuuno qaawommo tunon Kafi guude Biltsiginne Paarti gatte koore kexo archite. Koore kexona yoochi gallame daagge shuuraare guudoona and bedaaha beeti gawaate toommooch ihaatiyo giite Tamrat Haylich daakko beete. Ihaatiye xoobon yaabit guude Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wullenona inde komite kicech doono Axinaafu Hayile hadur yooyona 14 shuune gattena'ona gallame daagge gaacoon imooch yameeta shuune beeto tunon gettitone. Maccon shaddo akkim shuunena'o toommooch koonjo ichoon tiijjit wulleno ebin daachecho tuniyooch qoodech kuxina'o qiicoon gedo qaawihe iitone. Daqdaqqona beet qoodech kuxina'o shuunon koonjo immi dega dabbe gedona boono shiichicheet wullittinon keyo qaawommo tunono tiijjitone. And bedaaha gawaateet gallame daagge gaace shuune riporto guude taate dege cekkechinona teknike komite kicech doono Taakkele Taamirna giddeeta qoodech kuxina'o boyeteete. Hadur gallame daagge gaacona and bedaaha 16 iqqaalli geenena'ochi andire kexona ebommono 15 kexon shepphi shuuno kotteto tuno giddeti riportocha bireete. Ebi ihaatiyooch daneet qoodech kuxina'o daggoche ikkikkena'o shuune shuuraro beet daqqon biriteete. Hagoori 2017 maarenatti yooyooch gurmaashena'on maccon qoodiyona yoochi goore daagge shuunon 14 inde inde gattena'ona shuune beet shuunena'o beetete. Ebi shuunena'o daggochen gommona transportonon ciinnim shuune shuuraro beet daqqon inde komite daqqona qoppiyooche tawaato. Teknike komite daqqona no yaabo desh beeti magge 12 dubbiyona uuche katame qeejooch kindittinona hin yooyooch shuuniya bede shuunena'o ya bariya no kindiit shuunena'o beetete. Ebi shuunena'on no ciinnimmona ikkino beteley gommona yeshe beet moon ciinnimmona yooyo bi tunommona gommon amiyo kuxxi beeto tunet qoodooch gommo magge koriderona yeshe i kucheet mixo, guudo gommo hicci ambambo gommo kechi gommo bi kuxxi beeto tunet qoodooch macco gurmaasho ebi yoochi goorooch ambambo keyi gommon bi kuxaachemmo mooch besheti 2017 bajete natooba maccono guudochi wodde qoodiyon bi gedona gofeet gommina'o beetete 267 kilomeetire dambe gommon 164 miliyoone gijjo kichina wodde kitamiteno gommon gofiteete. Ebi macce giidona taate bajetona gofeet gommo tatona quyiyo bi qayi gaata, shiime i gaachono akko qayi gaata bilaashone getone. Ebich andono tune gaata no hini riporto giddiya no qoppimmona shuune time shuuraro beebani shappoonane no qoppeto. Andin goorooch yooyo tunet gooro bi tunet qoodooch no aafotta ceecci ageno mulo bat beete, keelli ageno beete, ebi goorena'o daggooch amiyo oogetommo bi dihi beet gooro bi tunommona, andono tune gaata macco kechina bi gommon, qaxxe bi gommon ambambo gommo bi keyaachemmo mo tune shuuno, kupphi ta shuuno qaawi no daamiresh kaatton desh kindiyemmonone, ebi macco ebin kupphi bi shuune gaata daqdaqqona beet no goorena'o boono shuunemmi noone beemmo. Nooch paartichi presidenteno ክቡር ዶክተር አብይ አህመድ chi inisheetiivo tone getina. Yooyoon wodde programmenoo dash beddaaha yama kindi shuunee bee boono yago archehe. And beddaaha noo hin wodde goorooch hin shuuno shuunee bee cheto. Hinna toochotta kotta guude daqqoona kotta agetina. Dashi dubbiyooch beddaaha bi kinde moommon tunee beeti tuneet kaatto beete. And hin no beshiit ikke ageenechi gabatooni abiy komitu hanaach qoppee beeto. Teknike komiteenoo yichin shartoobin boono qoppet kaatto beete. Aroochotta amee kuppe kaa'o beete, tat beddimo amoone na immon and abiy komito tiijii beeti kaatto beete. Gaawe kaattoone yechato, wossanet mawaaqireenoo boonochi mooyon boono xiicho gaajjimmo gaati noona, hini daaggoona woyim qelli daaggoona gaacoo immi immi gurmaashinoon bariyo, woyim asheenoon baree shuuno gaawe kaatto beemoto noon no qoppet kaatto beemeeto. Ebina wodde mawaaqireno ebi mooyon kaachiteete, tachiteete. Arooye maachotta dubbee daqqoona xoobo alle ina shuurarke shuunon beddaa shuunee kaattochena, wodde mawaaqireno boono ebi mooyon boono kaachit mooyinoo beeteete, woyim toocit mooyinoo beeteete. Arooche wotte geta illa shuuno giimo qaawihe, xoobe meetoo baatuniya noommon, shuuno gi'ina, bekkiim shuuneeno shuuno qaawihe. 14 teppeenoon illa bariigeta shuunee beetino, no bullin ariyaa beetochommon, wossanet shuuneenoo kuppe kaa'on shuunee beeti kaatteenoo beeteete, shaahiyoochena hini xuume woyim degalli genneenoo woyim indeenochi kedon wochi shepona haggi huno wossanet kottet kaatto beete. Gin andi goorooch bi bed beddim kaattooch bedaan beete. No guude daqqoona 16 kedo and kottet mooyene no beggeto. Ebi 16 kedo andi goorooch baattoona tuni beddimmo. Ebe beshon. Dubbi dubbi oona boono yamit yamo beete. Katamee qejjeeno beddaa yamit yamo beete. Hini diballo woyim degalli genneenooch kedon kaate kottiina, kaate ciicho qaawihe. And waabeet yooyoone illa kedo happa no geemmona gaddee boono beeto, kaate ii shuunee ciichochena, wossanet shappe mooyon no qoppet kaatteenoo beeteete. Guude Biltsiginne Paarti gaate kooree kechi wulleenona inde komite kechech doono Axinaafu Hayil xoobon bo toociit goorooch bo gettitoomon koonjooyi mooyon qaawim shuune na'on bariyoona kophi dabbiyo ubbi waane quyehe itone. Bariqihoo no beshemmona iwe aade na'ona batt batti daqqe hospitaale na'och dabbiye qejje na'on ceechooch iichem gaarni na'on kotet gabooch tatona gaaco qaawimmo tunon woraafe iwe beero shallegichite. Qabi aabgime Itophiye maccena'och woraafe iwe beerooch dabbiye gaace na'och gaatto. 2017 baajete nati gawaate qoppe xoobon Boongi katamoocha geddita. Ebi xoobooch dabbiye qejje na'och cechona gaattona bekkee beet ahi na'on qerooch shiichi imaa shuuniya beddimmo tunon malletete Fitsum Teshoomich daakoo beeti. Xoobo danee qechee ibbaato geddit beeree wulleno doono Ibrahim Tamam hospitaale na'o iwe gaace xuritinoon tachooch hakkim shuune na'o kottiyon tiijona ebiyo kupphe bi qaxiriyemmooch shuunee beetetone. Beshet baajete natona iwe gaace shafiron shittetona xurecho tunena maccooch tatet gaacon imooch hakkim yiixe andire ambulaanse na'on dubbe guude na'och qoodo hakketo tunono tiijitone. Tunebaani ebi gattona ambulaanse gaachi tommooch bekkee beet irite na'on daqqi daqqoona beet kuxina'o koonjo imona dabbiya beddimmo tunono doono Ibrahim shallegichitone. Macce tiqqe iwe bushaare naayina'on 76 kishooch shakkiyo hakketo tunemmona maccoocho tate gaacon iichee beetena immon phiraa bosho gedona tache shuuno shuuniyo qaawimmo tunono gettitone. Showee maac bekkee beet ariye na'on gabichona qoce atte na'och arichon imona shawashe na'o tatona boono gaachemmoch tuniye boochona koonjo ima shuunee beeto tunon doono Ibrahim malletitone. Katine goorooye haach Itophiye hospitaale na'ochi koco xuroocha im yaabe shuune hinno woraafe daqqo qoppeto tunemmona ebino 52.9 kishooch shaggito tunon beerona hille wulleenona iwe gaace gaate wulleno doono Mitikku Taammin biritino tunemmona hospitaale na'ochi koco xuroocha immona Boongi Gebri Tsaadiq Shaawu hospitaalo 88 kishooch shagona oogee daacho tune ikko bariyoono gettitone. Doono Mitik biriyoomona woraafe daqqoona 6700 yuunite dammoon kicooch yama 5584 yuunite dammo kiceto tunon getona. Boongi dame baanke bi yamooche 91 kishoon kicoona ooge daqqooch koteto tunono gettitone. Naa'i na'o waane qoche beetona eboommono girech na'ooch geta kotet 440.4 miliyeene bire kiceto tunon malletet doono Mitik ebicheno 139.5 miliyeene biro woraafe daggooch danee beet iwe aade na'ona batti batti daqqi hospitaale na'och atte kemooch beshet gijjo tunono bo ibbaatona biritone. Xoobona woraafe daggooch danee beet iwe yaabe wulleena'o hospitaale na'ona bare moosho ciinnim kuxina'o danona qoppon geddi beetina'o tunemmona gutte hama dabbe qemina'och gawaatemmo tunono kechit hama dabbooche digeno hakkete. Katameen beech maccooch mashaamitina maccijikkiti tuniyooch macce dego qaawimmo tunon Gimbi dubbe Uufi katame qannaaye kexo arichite. Beshet baajete natooch qannaaye kexona 12 miliyoonoye dambe birewon kica barbare uumiye shuunena oggawaatiyon qannaaye kexo arichite Antene Fiqaadich daakoo beete. Qannaaye kexi na'o gaace imon afaafineto gooroon maataanona goorecho tuniyona macce na'ochi gallaame qeejje echoon wocho boono gawaati beetina'ochi ikkoona indeena'ona. Boommono katame xephe uumiyon gamicho. Xephe uumiye shuune na'ochi xuritinoon dabbe gedo katame xallitinoon quyo heetoona baree na'o daneheete. Gimbi dubbe Uufi katame qannaaye kechi shuune shaaddechino doono Axinaafu Gabir biritoommon 2017 maare natooch meet shuune na'o shuuneto tunon getona. Baajete natooch 12 miliyoonoye dambe gijjoon kicooch hakketo tunoon tiijjitona. No qannaye koore kexo 2017 maare natooch kotti bi shuune beshuuneena'o beetete, inditinoona yami bi shuune beshuuneena'o meetina'o tuneto tunemmona inditinoona batti batti. Ebi shuuneena'on shuunooch nooch beeti mo yaamoone. Noochiti mo tunemmo, ikke ashicho weyina ikke taate shuune kexooch gubbi shacce shaawushoo gaata, qoppe beeto amoone gamiyoone getone. Ebi gamiyoon kicooch yaw noochichate dubbiyoono tuneba, guudooche nooch waati yamo beete, ebi yamoona 10 miliyoona 326 huma 796 biroon kicooche no yamito getone. Ebin yama ana geeton no yama teetooche, no yamoon wotta ikko ba guddi aganooch no ciinnemmona, 12 miliyoonooch dambotone biroon kicoona shuunetoone getone. Ebi shuuneena'o shuunemmona, illa boonoshichi qelli gatto beetone, gatte gatteena'o beetete, amooche ebi gijjo kicehe immoch, ebi gijjeena'o kiceemmona, duhona kecha hona beete, liizooche beete, sheeraallo yecheti shoyeena'o beetete, ebi sheeraallo yechetina'oche barbare caate gamiyo beete, meeti gamiyoocheni ebi gijjoon no kicito. Sheeraallo yecheti shoyeena'oche gijjoon no kicitonoone, ibeeti moone ta getito. Ebin ciinnimona, sheeraallo yecheti gijjeena'on, weyina xaa'eena'on sheerooch ocho ciinnimona, 501 ashooni sheeroochi no gijiti hinnoone beeto. Ebiche, ebi sheeraallo yecheti showoon ciinnimona, 158.84 hektaaro tunemmi showoon sheerooch no wochiti kaattoone beeto. Ebiche, 4 miliyoona 777 biroowa 64 saantimoon kicooch no hakkiti hinnoone beeto. Doono Axnaaf daakkoona, ebi kiceti gijjo inditinoona xephe umiye shuunooch bi heeyoono gettitona. Macco lame ebi gijjoon bi birooche biichi bire bee goora, weyina duhona kecha hono bi qocci bee goora, bi qaati beeti mooyina'o beete getone. Ebi qaateena'on wotta xephe umiyooch ebi gijjoon heechiyooch yama ano teeto beete, ebiche keejje, wonde ta gettoommo keejje gafeena'och aaco giijiton, aachi wore to aalli bootooch aaco giijiton, ceecho aalli bootooch wotta ceechon ando, ebi ommo no giijiti mooyone beeto, aroona tookki yesheyi gatena, illa shuushooch inditinoona qaawe beeto gommone geton. Ebi aaf shuuneti gommina'o beetete, are gommina'och wotta mono qaawehe, shephono qaawehe geton. Guddi wochi ciino qaawihe. Macco bi shephemmoch, qannaye kexo wochi ciinni reeshooche, oppina'o tiisheti bootooch oppon wochi shepho qaawihe, bootina'o, gommina'o tiisheti bootooch koretoona barbare mooyina'ona shepho qaawi beeto tuna qoodooch arooche no ando hin kiceti gijjoon ando hini gommi shephooch yecha noyiti kaattoone beeto. Gooro yooyo tunooche titoona xallitine toommooch shuuno qaawihe iti Doono Axnaaf katame xallitinoon quyooch koonjita shuunee beete itona. Titoommon and no beeti showo weyina gooro amoone, yooyone getone. Ebi yooyo tuneti qoodoochoche, no macco meeti mooyona bi miixi hachemmoch, wobe biiyoona bi miixi hachemmochoche, amo hallibona ibeeton, aafi beeti dubbiye ibaariye komiteena'on tookka ana weyina dubbiye kaabineena'on tookka echiyoona, amoone no hallito, kociyoone no kocito getone. Ebi qannaye kexo ikketo shuuniyaache, keejje awudde qannaye kexona shaahi beeti, koore kexona beete, iiwo beete, katame umiyo beete, barbare gattino beete, poolisooche kociyoona, amooche no gecheto getone, katamoon weyina mace ikkito tuniyooch. Mace ikkito tuniyo no immona, illa aafi baatto none, mace cuqo aaf beeto, daaddo no, bi daaddo amo shaahi beete. Halla iiwooch tunemmonena. Ii beeton shiiche qanno gedoona, wonde ta gettiti koceena'on kociyoona amooche no geeto, daadde guudooche no geeto geetone. Boono daaddo amo shaahi beete. Shiichi kexo, qashe kexo beetena. Qashe kexo bee gaata halla qashe kexo amay beeti qashe kexone beeto. Wonde ta gettitoommon, qashe kexo damba weyina ogoke katamon no ciinna beetoommo, yegid ogoke aaxxe qiiceena'ona shuune bee geto tuni ambeetena, no kitaamitooch, no kishooch beeti caffoommi mooyina'o beetete, sheekkoommi mooyina'o beetete. Eboshin aabichi reesh men qashe kexon gaachi shuune reeshooche gaachehone. Ii beeton, yaw, no macco arii beeno, bi duube mooyina'o beetete geton. Ebich men areena'on guudda ciinna no immona, gophello beecha, showo gaachi ceenni aaho ahetina'o beetete. Eboshin tachi boonosh gettemmoch. Qannaye kexona gallame qeejje, echo tuneti moosheena'on bariyoona shuune beeto tunoono Doono Axnaaf shalligichitona. Bi daaddooch beeti manjemmi mooyo, shaashooch manjemmi mooyo ta immona, abokaado, maango beete, ebommi firaafirooye maach beeti, 2 meetirooye damba besheti mixon, baarzaafoommo mooyina'on, di'oommo mooyina'on, waagommi mooyina'on, barbare michi yareena'on bi qendemmona, bi kuxxemmonoch no teena anoche, meeti mooyon shuuna anoche, hini 2017 maaro natooch no beshiti mo hinnoone beeto. Aroona tokki illa wonde tagettetoommon, no paarti deet initiative che ikkowa moone hini korideree shuunoo negeton. Korideree shuunoon tokka yeshe anoche, yaw, bat bat no shuunooch beddetowa moone, xallayee shuunoon no shuuneto. Xallayee shuunoon noche shuuneton, aree hilloochottan damo qaaye, no waane no qaaye beton, no waane. Macco waane beton, wotta macco waan giddoona, maccena'on ihaatiyoona, booneshi biyaaf parafitechashina'o beetete getone, parafitechna'on bariyoona, men parafitooch booneshi no maraxiti, weyna no ciinneti qaxaroon boono huuttemmoch no tuniti inno beete, qaxaro huuttitina'o wotta areetoommoch diim laayito cuyoona katamoon boone maca ikkemmochi no tunito getone. Ebiye maach wotta parafite aallena'on boono iiqqoommona. Boono iiqqoommona parafito kichemmo kichibe. Bi akkabaabon weyna bi fillefitooch beeton and taatowaan xallayeemmo shaahon ciinni beetina'on boono aafooch beeti xaqqoo tuneba, showoo tuneba, kiceeti mooyina'onoche booneshi xallayeemmoch tuniyaanoyiti mooyone beeto ebine shaahiye. Woraafe taato diggitine toommoch bi gaddibeet shuuraaro galleti mootunoonne Kaf guudo Cattina Gobi dubbiyo beqqemmi kutina'o no aadoch qoytoone mi tata. Ebi dego kupphe bi dabbe moochoch tata haanon qannayito Admaasu Phexrosne Habtaamu Wolde Sillaasna dabbe moomon giddamone. Macce diggitinoon tiisho showee taato gaamine qiichoon geddiibe yago arche. Andi gooroch woraafe daqqoonoot negaata diggitinoon tiisho shuune beeti shuuno gettoona qoppeemmo toonoone. Woraafe daqqoona shalligoo tuneti diggitine iritooch woraafe taato kattoon kotiyooye hach diggitino guyeebe womon Cattina Gobe dubbiye yaabechina'o boono galletoonoo tiijjiteete. Woddo xuuxiyaabe no yagiti akkabaabo negeto akke. Woddo xuuxiyaabe no echeto beete. Ashi kasho no mucceto beete. Yaaphoo no mucceto beete. 2008ooche jammara ana andi bedda hana 2017 qaatooch bedda hana xuuxiyaabe no echeto beete. Wodde asho ko muccato, wodde yaapho muccato, asho fanaqqaleete. Asho fanaqqaleete, arooche gallete no tabashachemoch woraafe taato Gobi dubbiyooch bi gadditi qinyitoona, keellooch bi kotiti haylo beete. Aroonte mootoni yona, yaw, wodde ihaatiyo geddeton, guude taatoona, woraafe taatoona ihaatiyo giite, maro qaa beete. Maro qaabe getana, yaw, Gobi dubbiyooch beshe beeto wode Konta hamme bee keello beete, Catti giije bee keellooch liyu haylo kotete, liyu haylo kote doy hach, and selaam agenteneto. Woraafo Gobi dubbiyooch diggitine eerito halli beeti kutino beeti kitaamitooch diggitine kutoon deebi kotii biti hinno beete. Diggitine kuto koteto hach gaawe mooyo beete aree kitaamitooch. Gaawe hinnoona diggitinoon kuye geta macho. Diggitine ta aallon kekka noon shuunooch beeti hinnone beeto. Noona mona beshe bekke beeti mooyo beete. Dabbim kooroch woyim diggitine eeriteena'on wokkiyooch shuuna beede, shuuno, shuuniya beede beeti andi goone noona beeto. Diggitine eretoon ciiroch bedda biisho qaawiye i beeti noona, ebe raaf no gedda be waat ihaatiyeena'o beetete. Giye dubbiyeena'oshina, giye guudeena'oshina, ikkittinoona daneere, boono yibbaatemmoch, woraafo qannayite, wodde kaallon xoobo qannayite, Miraab Oome guudooch amma wodde kaallon yibbaata be waaton arooye beshitana no guudooch hiniich ihaatiyo geddeton arooye beshita indegena nooch dubbiyooch beddahina ubbe guude geejechina'oshi diggitine quye yaabe wulleena'oshi beddahina no dubbiyooch bedda waa getana yibbaata be no waati innone beeto. Ebe aaf anno be abir indiyoobe ikkaafo gaawe be waati mooyina'och beetete. Yibbaatoona biiche be waati mooyina'och. Ubbe dubbiyeena'on keroona guudee danoon gettiti Kafi guudee diggitine yaabe wulleeno doono Abrahaam Abaati diggitinoona yesheta beeti shuuno bita shuuniyeemmo tinoono malletetone. Gobi Catti Deechi dubbiye danooch danebeti shiiji qeybeetina'o beetete, no guudee daqqoono Gobi dubbiyooch beeti shiiji qeybeetina'o beetete. Aree kitaamitooch la ebiye aaf beshet kooro ba, no shuun beede shuunona'on daq daqqoona no shuune qaayona tiibeti, bogo gaayitino miimon, gatton, gare gijeena'on gaaji daammi inno, aree kitaamitooch gabnoon bekke beeto, aroobatune yambetana ashi kashe toommocho wuxo bekke beet kitaamitoone, aree kitaamitoon bat bat aro beet iritoon, anno beet daqqoona begga woraafon tokka gogoona yibbaata, woraafon tokka no mashaamit kaattoona, woraafooche aree kitaamitoon kote'i dego immemmi diggittine kutina'on, aree kitaamito giijjitoon, aree kitaamitooch boono giitooye gub bekke beet ukkeena'o, iriteena'o and boono ketteti kaattoona beeto, desh macco waane no tiiti shalligo iberech shalligoone mi qoyton tawaana beeto. Qaabe abigime Itophiye macceenaochi woraafe diggittine beere, wulleyoona diggittine gatte wulleeno doono Habtaamu Alemi woraafe daqqoona diggittinoon deewooch ichche beeti koonje kaattoono malletetone. Goobi kilasteron tokki yeshaqqi beet mooche inni moona wondi tajeeggate, keejja guudenaoch, boono shideech beet dubbenao daggooch. Gutta bootooche tii beet iritoone beeto. Shijji qeyi beetinao, Miraab Omona Kafi guudoochi Goobane boo beeto. Miraab Omoochi Meenit Goldiyana, Meenit Shaasha geette beet dubbenaochane boo beeto. Eboshi. Wodda gooroon boono tiimmona, gijje shijji qeyee beetinao araggoochena, kechita shenao, gijjoone boo gibeeto. Miimoon, emishoon, Bongasha hammi beeto. Ebi boono waammona, ikki kaa boon ashi kashoon aalliyo beddaahin bee hamme beeto. Ebichinna boon ciinnimmona, ikki taamtooch ammona, indana boosho naa beeto immona, no ciinnammona, goji limaadawi dirgiito beete. Gaabicho beete, woy shaage hinno beete, shaagooch xilo shoyi beeto, wodda gijjoone bechaato. Shaashooche aabbooch bedda he miimoon echae, ikka kilaasho echae. Ebin qochooch bi daame moochen ashoon boggine bi daame beeto. Besh beshaqeena ashittoomooch, ashitineetoomooch haybe becho, kashi aaliyo, boono shuriyoomona bariti kaattoona shuune been bi yagito. Illa kichoona, no woraafo bi koche tooche tiijiqina, macceecho bi diggittinoon katinoona, hin woraafo quye mooche bi qaato. Ebiche tiitona, wonde shiichoona, ta yeggat, Miraab Omi guudoocho tunaba, Bench Shekooch, Teep, Sheki guudooch, Teepina Yekinon yecheqi wonde yeggetina ootoommo, asho shuura daqqi shuuno hakkaache, gabin shuuno shuunoyo hakkaanena oone, umiyoochi asho keyo hakkaache, dooch keyo hakkaache, giixooch keyo hakkaache, gabiyoon beshaq yami biina biino gabiyo hakkaache, kuxati, wodda macceeshenao beetete, boshin gabin shuunoon shuunoona, oogat diggittine shuuno shuunete beete, gibano nooch beete, ubba kichoona. Mocere buchichoon becho showo shookaachemona machaachemooch gaacoye besheta showoon ye iibeeto tunone no yibbaatiti kike candu biye qoyito immech gochi qeechinao getteete. Ebiyeno ikonomi qon umiyoocho gaacoomo tunetooch becheton heto qaawmo tunono daakkitete hanoon qannayito. Taaddese Wolde Sanbatne, Debbo Tobon. Shuube daqqoona becheeti mocere buchiche moodiro, Kafe guudooch dane beet ubbe dubbiyenaona kateme qeejjenaoch gawaatit nemmona, eboshicheno canni dubbiyooch hammona no yibbaatit gochi qeechinao boono immit qoyitoona, buchiche beche moodiro kottitoyich, ayyere hinne quyooye besheta, wodde bekkete boonoyit shaddenaon biriiteete. Ebi qoyite immechinao, boonoon daakka barbare miche aafenaon bechoona, boono kexooch maamoye besheta gabiyooch kichoona, boono gamiyoon daakkooch bi bedoono getteete. Cikkiita bechi yaanoone geton. Bi naatinaatona, no bechiti bechoon, wotta no ciinnammona, bi barittino, bi dico amomoone. Arooche tiimmona wotta, ta shalligoono diccattaane beeti gibano nooch beete geton. Ebin no bechimmona, mixo dico ikkettun yaanomon, no bechita abukado, maango dico ikkettun yaanomon, muuzo dico ikkettun yaanomon, buno waan no ciinnammonona, buno gasha dombire bito geton. 20 uddo be buno, 20 keemo be buno, hanaach aafo nooch immiqqina, keche mooch, no kexooch, no uyooch, gaaci beetin no beete getone. Ando hinara, mocara bechoon yeshotun iimmona, yichi amma riqqi, hanaach bedda hena, gochachinao, boono raaddo, boono bechi beeti bunenao beetete, arello boon bechi beeti, wohittinoon boono quyoona bechi beeti abukadenao beetete, taachoy boomo beeti qoodooch, no, ebiche tiitona, oogat gaacachone yon. Bulla biichi gaacoon arii ana, ebi aafi lashawo aaboona yexxa inache woddo baddale beeto ayena, andech gin beche becho jammareto yena weye kotteto yach, bechenao beche qinache gaabat ayaroon deebiyete, gaabat amiyoon deebiyete, anaach indo me hanaach gaaba daqqoona amiyo diiti hinnoone beeto getone. Boono bechit buchichenaon koonjo immi heetooch, qaaro giit gochi qeechinao, bareena oocho boono wochoon daabbi minnoona beshiiteete. Ebich, bechenaon no shiimagaata, bechenaon gubbich no bishiimagaata, gubbi beddaa yena, no bushabisho beddaa yena, beddemmi bechenaonana, and beche beet, manja beet maayenaonana, manja beeti firafirenao areraggooch beetete, iim bechu ayaroon geechem bechenao areraggooch beetete, ebich hana bechi ana, gaawatinoona, gubbich gaaco nooch immeminoone, ii beet daqqoona bechiin yeno echato. Xallati shawo, ame bechalloon olla, woye ame mocara bechalloon olla, xallati shawo, aabooch gaxxeeti iratach mooyone, amiyoocho gaxxeeti iratach mooyone, waa beeti yoongo, oogat iratach yoongone geton. Becho aallagaata. Ebin ariiqqina, maccoo bi bechemmoch, gaawuchire biheeta yechemmoch, tawan beeti adaree wochoon beshii beena, ashooqitemmone, ashooqiti oba wotta, wonnata bi bechit bechoy beeton, bushiisheeno gubbi boono yechemmoch. Bechoo kettun yaanoomon, arooche maayee, arooche xaqqameyeesh, gijjeedane xuuphoo tuniidesh, boono heeta yechemmoch, no bechito noona heetare yeshon. No bechiton natinattoona heetare yeshon, no ciinna beeto natoo kettun yaanoomon, hanaach and hina goyarchi yaado no bechit bechoon gochachonone, noono qelloona waaqqina, guuddiichi noono qaawiye. Ebi mocere bechee moodere shafirooch raneeti, Canni dubbiye Bilxiginne Paarti kocee gattee wulleeno Doono Taakkel Keeti. Dubbiyooch daqqi daqqoona beeti paarti koceena'on gaachee maccoon ibaariyoona. Showee daqqoona Bilxiginne Paarti kindii beeti bare bare initiativena'o daachecho tunemmoch hakkee beeto tunoon. Ebino dubbiye daqqoona wodde shaddeena'o womon gettichi. Ebiye gubbo degoona dabboona kuphiita geemmone itone. No paarti nooch immiti wochee xephoona, 700 miliyoonoon xephoo tuniyoona no dubbiyooch immeeti shaahoona no kocoon tiijoona getone. No dubbiyooch 24 xuggoonaana 364 beeteseboonaana, 60 hibratoona beete ebin ikkooch shuuraarikkoona maaddee 12 saatooch kottato no tunammona xumi 12 wottoon hanaachi aaboon oogiyoona bara leema turrufaatoochoomon, bara koriideroochoomon hini mocara bechoo no initiative ikkoo tunati qoodooch maccoon ikkittinoona kocoona tiijiqa hana no shuuna hechati aaboone beeto. Showee daqqoona kottiti mocere buchicho bechemmoch dubbiyooch shiichoona wodde shaahach buchicheena'o qannoon gettitino wotta. Dubbiye hillee qeejechinoona goyo kitaamte quyoona iibaree kooree kexee wulleeno Doono Gazaanyi Ganne. Buchichee bechoona daneete boyit meeti gaaceena'ono wulleeno biriitone. Bira qoona, 565,074 buchichoone barbare buchiche ayinatoona. Qeddimmoonoone ano barii a shuunoo no geeto. Ele yaw shaweeti qona hanachi mocere bechoo buchiche bechee aabone. Ebichi tunemmi oppee qannayo buchicheena'on giddimi shuunoon. Qanniti buchicheena'on giddimi shuunoon shuuna beene bi bidda hinin shabatta qamono shuuna be yage ana hanachi. No macho kayire bechemooch no tuniti hinnoone beeto. Ebichi tunemmi 37,673 asheena'o. Macho naa naamono bari ano it kattoona. Hana kachi ina 24 no baalagere xuggooch. Boonoshi bechi beeti hinnoone beeto, no tookkaa no bechi hinnoone beeto. Wulleeno ciirocha kooree kexo ebi gattoona kuphe degoona dabboono geddemmotinon biriichi. Macco becheeti buchicheena'on heetee yechemmocho wochoon beshiitone. No bochoo beshemmo no gochi qeechino, betele no rubbiyoo beeti gochi qeechino. Adara no geto qaabeeto boono bechi beeti buchichoon heeto. Shocoo qaawihe, uxaroo qaawihe, miimo gijjoo qaawiyaache. Miimo gijjoo baatuni ambeetena, ciirooch boonoshi daacho daniya he bedda hena gaawuchi ina, areechi gaacoon barinooch tamaarkoona, quyoona, wee ina gaawuchi gaacoo bishage motuni michi, adaroo beetone beeti mooyon yesho boonoshi qaawiye, boonoshi besha ina, aagetoochoo bitona gaata gaacemmi bechoo boono bechi beeto tunoon, gamni gatiyacho tunoon boonoshi aradda ina, are likkono boono heete yechemoche no wochoo beshem. Dubbiyooch ikke heyooch 565,074 buchicheenon bechooch yama. Dubbiyooch beeti 24 xuggeena'och giiti shuuraarikkoona. 664,862 buchichoon bechoo hakkete. Oogeeti no dabbachina'o Kafi Televizhiine kojooche saato bedaacha no gidda taane no damba qacha tooshi dabbit no shayet. Hanoone ababa yaktota balacho balayitaane no adooche beshebeeti program no dabbem noone. Gallami yaagot no ba.